Irgi baba. Koson itung, asi among ai tong kupe. Mene, mene taya dudange kela lam tela, paji mene, mene dudange kela lendak. Ilong mi ba gonyem go lendak, aba tabe, tabe gonyem go lendak, donyi ridum ko dumlen bomdak. Polo ridum ko dumlen bomdak. Ngo gunju ridum ko dumlen bomdak. Ngo ridum ko dumlen bomdak. Nom, hilo, mobo moral nom, mugli nom. Hidur mugli nom. Hibuk raket ka, mugli nom. Hilo, kilu hibuga bukuma aka, modo rakede ket kuma aka. Nok hidi melo yegu mi hidam idak kom. Huma bali dorode galo ma aka, limi dorode galo kuma aka, ludo dorode galo kuma aka. Nom tori rigo ngo go su be nom yam. Ngo aba taba, taba ke lungam lunga wom yeku, lani ke bangam banga wom yeku. Nam mi go pomang or muam ole mom yeku. Himo ina talangka. Ngo pada lugo nge luma mi je jengka bidak. Ngaba taba, taba ka linge, temi ka linge, gunjung ka linge, rindu. Tabu biram jo bayanom. Modalo ne paran parlen beku. Hilo nom, donyi lam po apokado, polo lam o apokado. Hio ke, ke baba name. Nom, hilo tahitan yoko. Mo donyi ridumam dumlen ladak, polo ridumam dumlen gadak. Ina, tahi mitinge bai iru nako, tanya mut bage bangoro nako. Tahin kalinge rei nako, kolo kanua nayoru nako. Tahin ko hebam heblik bidak, ini ko hebam hilik bidak. Donyi ridumam dumka ladak. Hian ki tuye tutung kala, andok dabu datung kala, kani tuye tutung kala. Mo donyi ridumam dumna kada, polo ridumam dumna kada. Nom ngo ridum dum dum, lunying. Namu nain ka. Lenye kuam. Ehi tirmu ke enga dagam. Naloka ke para dagam. Heri tirmu enga dagam. Nom holopak ngo gonyor mo beku. Hum, kilu hibuga buglen kuma aka, modo rakede ket kuma aka. Nom tani tau ra mo kelung ke wabo ala. Dalo kar kieku, kebangam leku. Hilo kolok ka. Nam hibo terue duni langku ka. Mita terue mugli terue duni langku ka. Hibo terue duni langku ka, mobo teriko duni ka toko. No anyong ko kelung ke balo ko holo du oto ko ka. Hidur buten. Buta hidur nokom du oto ko ka. Dalo, nom among asika. Holok. Omsar nom. Yai ya sangka. Omsar nom. Imalo ko donya neke, ane ne guma, tabu ne guma, jina ne guma, ari ne guma, gumlen ganam ko, taur ne guma, gumlen ganam ko. Daji tuye turam nam ko, takam dabu daram nam ko. Hidonya neke, ane rom guma, pahum telo ga, jina le oga, tabu le oga, jarbog le nam ko, ada le oga, jarbog le nam ko. Taur le oga, jarbog le nam ko, tabu miti hi bairu nako, jina mitbak hi bangoru nako. Melo donya neke, ane ne guma, tabu ne guma, ari ne guma, gumlen ganam. Ngo tabu lima telik bikadak, jina lima telik dakke, ada lima telik dakke. Hi ilum hibuga bugli jenaka ibarat kede kelik dakke. Tabu min mue kedang kede hi, tau lap longa tedang kede hi. Hina tabu mutinga bai nako, jina mutinga bai nako, tabu boluna tuntuko, jina boluna tuntuko, ada boluna tuntuko. Daji takam ke daji tuye turam nam ko, takam ma engke takam da obo daram nam ko. Ngo aba taba, taba mi ungam, donyi mi ungam puna daka, polo mi jengem jena daka. Nam ahi amo nam. Hilu guraket koson aku. Nam hilo bilen dak. Idokom, iba teriye doni olangka, poma teriye doni olangka, yuma teriye doni olangka. Jam marab ya. Gam dal bal ya. Yang ko heb dang naka. Ai, mugli mi bua mi yang kedinga, mukto mi bua mi yang kedinga. Hijir mi bua mi yang kedinga, duku mi bua, jile mi bua mi yang kedinga. Kilu hibuga bung na kedinga, modo rakede ken na kedinga. Ai, bogu mudu ra pali hadak kom, kamu dura pali hadak kom. No, kilu hibuga kuma aka, modo rakede ken kuma aka. Hila kalau indah kan peluk dan ai. Aku kok kebangan. Melo ka kilu hibuga bugru kholo, modo rakede kilu kedu kholo. Ina tahi mimane manik dak ke, kolo mimane manik dak ke, tanya mimane ko manik dak ke. Tahi ko sep ko ni ko sep ka lik dak ke. Mobo mite olung kudinga, hibo mite olung kudinga, mumu mite olung kudinga. Mukto ni ina. Ina mi bo teri ko du, ma teri ko du ni ka. Ai, eto na. Ni bo teri ma. Ga no ma, gili nga. Ling bidang na ba. Leko, leko, leko. Ke, tahi mi kide lo lenga dak ke, tanya mi ke, mi bare pala lik dak ke. Nunyi ko hebem hebito na ke, tahin ko jebem hebito na ke, mi bo le uriam tina ka dak ke, poma le uriam tina ka dak ke. Ha, nom donyi le di umai dum na ka dak, polo le di umai dum na dak ke. Lelo, among ahi, mobo morang ke, hibuk raket ke, yai yahang ke, ding ke nom pomsar no. Kidingen heng kolo mo ya, kidingen nokom tereng hengem bulu nya, ming mang hengem bulu. Atokin mang. Imam hamam tokom. Ngo aba taba, taba mi ungam, donyi mi ungam ko ma bidong ko, ui le ni le ni mi dengam, polo mi dengam na bidong ko. Ita win dine kedeng kedi lo, dine in bare talang kidinge ini na kan kene kamo le mangke, nya kan kene tamo le mangke. Ngo mi bo ko ni ko ko ji tamu lo, poma ngor bo ko ji emu lo. No, ini na kan kene tan mo len ma, tabu kan kene kamo len ma. Him, ini na kan kene kamo lendo, nya tak kene tan mo lendo, no lebe ngai holo lendan dong kuka. Ini na kan kene tan mo lenda bali tak ko do bido langka. Hi, nyine ming manga hengem bulu, nya ming manga hengem bulu. Nyine kan kene kamo lenda, nya tat kene tamo lenda. Ngo mi bulu riko tiji tamulo, poma luriko tiji tamulo, gunju luriko tiji tamulo, polo luriko tiji tamulo. Ngo tabegi gua gilik kada ke, jina gi gua gilik kada ke, tabegi gua gilik kada ke, leni gi gua gilik kada ke. Ai, tabu ma ua, jine ma ua, oyo ma aka, taur ma ua, oyo ma aka, jine ma ua, oyo ma aka, mi bo lurie tinane ke, poma lurie tinane ke, yuma lurie tinane ke. Hilo, ngo tabu limem telik dak, tabu limem telik dak, arda limem telik dak. Hina. Tabu poga de gat kalik dak ke, arda poga de gat kalik dak ke, tabu lime telik dak ke, jine lime telik dak ke, tabu bolune tuntuk ke, arda bolune tuntuk ke. Melo do nyene ke, ane ne gume, tabu ne gume, jine ne gume, ari ne gume, gumlen gana ma. Tabu le oge horok hina hina. Tabu bolune tuntuk ke, arda bolune tuntuk ke, tabu kalinge ne inu nako, jine kanu ne oru nako. Hi ilum hibuge buglik dak ke, ibara kede kelik dak ke, to higa mane laga blik dak ke, aga mane laga blik dak ke. Ilum po iya ya golik dak ke, ibar genyuar oglik dak ke. Ane gita, gita gadane po e ma eka, hegi gadane, gita gadane po e ma eka, kone gadane po e ma eka. Him. Ngo mi bago nyiem gong kadung ke po mangor muam orka gakko. Mi te gita talua kukama eka, mi ku talua kukama eka, mi ke talenge king kama eka. Ngo mi bada ongam poka dung ka poma da ongam donyi da pongam poka na dung. Ke banga buden. Mi kuta kale jumma. Amat kedem da keda pakta. Gite kone ida kom. Kombori bo ida kom taru ida kom. Halo ko ne tum kedi walai. Ai. Surun ne apa poyu surun ne taur poyu surun ne. Ko amit ko. Among ahi bujonok ke. Poglek pagla nodi em hilo, koson idungku, raket kitinam legape, ngoluk kerang, tabasi kerang dudung, kera dolu loko. I Poglek e, pagla nodi. Ma, gedi tom doi lik ma. Ale dem kom. Ai, pori em, pori lang em, ko ada bani tom doi lik. Noni kere ranang mene dan. Ranang ina akun. Magbu ayala. Ai. Kam na binam na bumi kuru na mai. Ai ke ai dung. Ki loke loke ai molang kupe asi among eme. Asi among ekom ai adungkupe ngolu koson ibi dungku. Iya ko manyo ko de. Alu dem miriam ibi ye, yang ngira konem meligi ye, yang ngira konem bane. Hilo 17 May 2024, dolonge gombe pukap dagbong. Ki loke loke, asi among ekom kampo eko. Koson ina kidare. Ini siap jam akon jam khan mila pe. Akon jam khan mila. Halo, mibu akem, pomang akem, Arabia, yumang akem, Arabia. Nu takam akaman kando. Takam mobile stik dong mai boy dong. Dana ipak kampung dia na.